Tua chiangin a Mari in a Jesu kiangah lenggah zu bei hi chi'n a Jesu kiangah kou hiau. Tua mun pan a i sin theih ding khat om liauliau in a. Mihing nuntakna i chih limlim pen haksatna tuamtuam a kituak tou hi in a. I nopna ding, i dahna ding, nuam pan kisa leng i dahna ding khat hong om zel maw. Tua mun pan a i muh theih bang hiam i chih leh, haksatna pen i tuah ding mah hi. I nupa kal zong hong hoih gige lou ding hi. I kisiat hun zong om kha thei hi. Ahihkeileh thu tuamtuam hong subuai thei ding maw. Chidamlouhna hang hiam bang hiam zong om thei ding hi. Ahi zongin a tua hun chiangin a i phawk ding pen, Mari in a Jesu kiangah lenggah zu bei hi chi a va kou mah bang a, ei zong Jesu inntek a i chial khit chiangin a i haksatnate pen i va tun pahpah ding kisam hi chihna hi maw. Jesu Khrist i va kou pahpah kei leh i haksatna en puak keikai dingin a kigim mahmah ding, kitawl mahmah ding. Khristian nuntakna pen haksa mahmah hi kichi hi. Ahi zongin a Jesu kiangah ki-ap tawntungin a tua, amah toh kizopna hoihtak nei leng, a haksa pi zong zangkhai thei hi maw. Sanggamte in a zong amau nupa limkhua hong zang tou dingin a, a nuam haksa hong tuak tou kei ding. Tua hun chiangin a Jesu i kou bek tham lou a, amah thupiak, amah gen bangbang a i om ding zong kisam kha ding hi chih pen gen nuam lai hang. A ban a bang hong piang tou hiam chi leuleu ni maw. Hong gen ziahziah ning in a, hong zou pah ding hi. I Laisiangthou simna a ban a bang hong piang hiam i chih leh, Jesu Khrist kiang a hong kou khin Mari in a gen bang sem un a chih khit chiangin a Jesu in a tavuan hong la takpi hi maw. Tavuan hong lak chiangin a, suang bel chi ni maw. Liter 75 pan 110 khawng tatna suang bel, bel lian mahmah chihna hi ve. Tuate pen amau a kisiansuahna ding uh, a kisilsiangna ding uh a tui koihna uh hi in a. Tuate a tui dim ding a sawl in a Jesu in a. Tua tui dimsak a gen bang a hong gamta diamdiam uh, tua zong i sin ding. Jesu Khrist gen bangbang, Laisiangthou in hong thupiak bangbang in a nuntakna zang leng, i lem mahmah ding hi chih zong i phawk ding maw. I gen nop, a tawpna dingin a ban a bang hong piang hiam i chih leh, tua lenggah zu, tua tui pen lenggah zu Jesu in a hong suaksak chi ni maw, pak in a. Hong tawisak in a tua, i tu hun dan bang hi leh, thusapa kiangah chi ni maw, thusapa kiangah, hi lenggah zu va chiamsak un chi a hong sawl. Tua lenggah zu hong chepsak pen, i thusapa in a lamdang na sa maw, i Laisiangthou simna panin a. Midangte in a lenggah zu pen a lim teng hawm un a, mi hong kham khit chiangin a, a lim a lim nawnlou zong a theih nawnlouh khit chiang un a, a lim lou teng hawm uh hi. Chi ahi zongin a nang na hih leh, a lim penpente, a masa sang a lim zaw, a hoih zawte tu dong na sit lai hi chi maw. Hih mun a bang kisin thei hiam i chih leh, i innkuan vai in a la ding hi leh, Jesu toh i hih khop a, amah kiangah i haksatnate i kou leh, a hoih zaw maw. A tangpi, a pai pen, ahihkeileh nopsakna hi leh zong, mi nopsak dante tungah zong a thupi zaw pek a chi ni. Pasian in a tua dong a hong makaih thei hi chih pen i phawk ding deih i hang. Tuni in a i kideihsak mahmah thute hong gen samsam kik ning in a, innkuan a dingin a poimoh penpen. I tuni a i mou lopte ta zongin a, nu leh pa hiang paikhawmte in zong a, i theih dingin a Jesu Khrist kisam penpen hi maw. Tua innkuan a lunglut, Pasian pen i innkuan a inntek za la sak ni. Tua hi leh i haksatnate aman hong puakpih ding a, i haksatnate amah kikou thei ding a, tua i kou chiangin a aman a hoihte tungah a hoih zaw kan in a maw, a thupha hong musak ding hi chih pen i tuni in a phawk leng deihhuai i sa a. A tawpna keikei dingin a i Laisiangthou simna bang thu hong piang hiam i chih leh, midangte in zong Jesu Khrist tua mopuai a telna hangin a noptuamna maw, tua lenggah zu a lim zaw a chep hang mah bangin a, ei innkuan sungah Jesu Khrist hong inntek peuhmah leh, ei innsung bek hong nuam lou ding a, i veng leh pam, i khotang, i saptuam, i pawlpi in zong Pasian hoihna mu in, tua itna a khum zungzung tua Pasian kiang pan kipan itna pen kichiam kha vek ding hi chih pen tuni in a i vekpi un a, hih tungtawn in a tha la kik leng chi in a, i hong chial nop ahi a. A telsiam ding, a zui zou ding, a zangkhe pah ding, Jesu Khrist a kimakaihsak zou tek ding in a, mimal khat tek Toupa'n thupha hong pe kim tek ta hen. Ken hichiang tan a hun hong zou ding in a, i hun luptung a ngak ding maw. Lungdam e. Inntek pa Khanchuan hi a pa toh, inntek pa Khanchuan hi a pa toh ka na kithuahna uh hong soi nuam, tamlou khat hong soi nuam ka hi a, naupan lai hun apan ka hi a. 1949 tua hun lai a ka kithuah dan ahi a. Tua naupang sawmnga kum chiang a, Manipur gam ah ka pem tou ua. Tua pan kikhen in a, amah Mualleh ah na om lai, kou Manipur ah i lut ta. 58, 9 ti lak khong tia na, amah zong Manipur ah hong pai lua, hong tung a. Tubang a kithuah tou mi khat ka hi ua, amah zong kamsiatna i chi hiam, a lawmte khat toh chiamnuih bawl a, a kibuan leh, a lawmpa hat zaw deuh in a, a lawmpa toh, a lawmpa a tung a delh sak in, a pheipi, a malpi a ton leh tawm hong kihek kha in a, tua pan buai in a om a. Ahi zong in a, chim a hun a i mu ngei lou, i naunu, i tanu uh, tu in a hi ka innsung uah hong lut ahi ta a. I lungdam mahmah ahi. A nu, a innkuanpihte, a pu te leh zong, Pathian in hong kepsak manin, kepnopna lungsim leh kepsiamna lungsim hong kepsak manin ka lung a dam ahi. Tu banah, a nu innkuanpih lamte hong pai liailiai ua, ka lung a dam ahi. Mun kem pa toh, tua teng ka soi nop ahi ngal kong ka tai. Lam in a, a sunglam sang a polamte tam zaw ui. Deih bang hileh khun pha tampi awl lai a, a sunglam dim in a, a dim val i om leh, a polam kongkhak khial lam vang zong neh deuh zaw lai khun vang lem leh, a uthuai zaw lai in a ka ngaihsun a. Ahi zong in a, kholum toh ti i hi hiam, hichi'n eimah ut i dan in a om khat i suak a. Tu pen a kuakua in a i theihsiam nung in ka ngaihsun khat ana hi. A hun zek pan, deihsakna toh hun hong piakna toh kisai in a, soi in a a kilawm, hia soi in a a kilawm, a pulak khak a om bang a om leh, tua a za teng pohmah in a nong theihsiam nung in a kong ngen hi. Hi innsung ah, tuma kipat in a innsung susa chih bang, ahih leh tamsi chih bang, mou vai toh kisai ahih chiang a tamsi a kiti a, hi zaw i theihsiam nung in a. Ahi zong mou vai hilou in a, a tutuam koi a mou a om chiang, tu i tamsi pa pen, tamsi kiti nawn leh in a, susa kiti. Tamsi a min lawm lou hi tuan nawn lou. Tu ti ni in a, hilai a ka mohpuakna tamsi ka hihna pen, Pathian in a huh ahih manin a, a bei in ahi a. A zong a pai tou zel in nopna, dahna, koi a mou khat a om leh tamsi hilou in a, susapa, susapu, tite in a om ahi ti in a, pau zat dan hong zong i siam in a kisam mahmah khat ana hi ahi. A hangin in kia ka soi mah bang in a kam a kisoi thei hi khol lou. Tua man lungdam le ai bang a le, inntek pa lungdam lou, ya le ai bang, bek bang a le, ho zong kimai thei nei. Ahi zong kei a lungdam lou hi khet lou. Mihing pen Pathian talent tuamtuam pia kou in a. A sep a bawl lam ah a talent a pia kou in. Tua chiang a nget lam ah talent a pia kou in a. Tua chiang a tuamtuam a talent a tuamte kong pia ka hi manin a. Kei pen Pasian in a soi lam pen talent ong pe lou in a. Tua ahih manin, hibang tete i kitheihsiam pen a poimoh ahi chih tu zong kon pulak leh ahi a. Ka tan pen lian ka sa, Toupa thupha pen lamdang ka sa, ong luang ka sa. Ni sang lou, tuite bang sa lei lou, ong zu lou, bang om ahih manin a, hihte mahmah zong Toupa tungah ka lungdamna ahi. Tu banah, tuni in, mi hita ta, ken ua khen a, ka lungdamnate ong lungdampih a, ong paite sem pok ong, a tung lungdam ong ua ta. Midang hun ong ka ngaihsut chiangin a pen, ka lungdam dek manin a, ka biang a hi tui luang a dek mahmah. Ka situi ong lungdam dek a. Tua ahih manin a kei bang Pasian in a tu tiang dong a damsak a. Tute di nei pasal nei tiang bang damsak chih ka ngaihsut chiangin a, ka lungdam mahmah in a, soi zo toh ka chi hang in a, soi lou, soi lou ka hi a. Tuni in a pen, imah ka hi het lou in a, Pasian kei tungah hoih hi maw, Pasian in ka tungah na sem hi maw, chih pen ka mu mahmah, ka mu mahmah a. Nang un zong, hihte oi, Pasian thupha ngahte, ong chi toh te, kei zong kichi hi. Tua ahih manin a, na neihna lamte uh, na pumpite uh, na zatnate uh, na nekzonnate uh, Toupa in a thupha pia hen la. Tu banah, soi nop tampi nei ding in a, ahih hang kei soi sei lou, ka lungdamnate soi tong chi leng, ka si in ong tuam in a, ahih hangin a, tawm bek soi thei lou in ka ngaihsut chiangin la, ka hi sak sei va. Hi tuni in a pen, ka lungdamnate pen lian mahmah in a, Lalpu bang zong muanmuan in hi in a, aman a pasal ong nei in a, mu tak in a ka sak thei a, Lalpu ong hi lele va. A ban in pen sei nawn lou ni, ken ka dampih lai tang, ka dampih nawn lou tang a, mu tik pen, ken sei tuan lou, Pasian in sei. Ahih hang ka nuntaknate, Toupa in ong kepsak a, kei hi bang a, tute tate ahi zong a, tate, tute, di nei tang, pasal nei tang, kei dam sung chih bang ka ngaihsut chiang ka lung a dam deuh khol a. Kei bang ka kingaihsut chiang, imah hi het lou, imahmah hi lou. Ka soi lou hang un zong, nang zong sei lou te. Ong ngen sek dante soi tong chi lehang tam leh, i soi zo lou. Ahih hang i ngen seknate soi nawn lou. I lungdamna Toupa ong thupha piaknate i soi ding pen mah i hi chihte pen ka phawk a. Tua ahih manin a tuni in a pen, biakinn panin a mi ka en a, ka lungdam mahmah ka situi a luang chih chih mah. Tute ka kal suk a mi bang hi chia hi ong a, ong dim suk a, nang Toupa na thupha lamdang seh, nang Toupa lamdang seh, ken ong suk lou, ken amau suk zo lou, nang na suk in aw chih tute in bebek te in a, dia ka kum suk a. A khat a khat in a tute nang tute bang hi ni da om, ham fa sim te om te. Nu kei ham fa le ding ka kiti a. Ka innsung ka bang kuamah ka ngaihsut te te. Mite muh tak leh mite it tak lou mi. Muh siam kam siam lou kuamah vaimawh zo lou. Ahih hangin a Toupa hoihnate pen ka tung vong luang na hoihnate pen Toupa in a ngensei dangtakte, tuipi a un a tihnate ong phawksak ahi chihte pen ka phawk a. Tuni in a pen, a nute a pate ong soinate pen khawm sawh in ka tihna hi lou in a. Keimah lungsim suak a, hi pen ka soi lou in a hi si lou ve chiang ding ka hi a. A bul panin zong ka soi nop tanin zong ka soi sei tuan lou. Ahih hangin a, a pi zong a lungdam mahmah hi maw chihte ong phawkpih leu tin chih chu ong deihsakna hi in a. Tun an nekpih lou mah i bawl a, a lim a a lim zong hi lou, nong piak tek uh nangmah mi tek mah ne in na hi uh in a. Tu ahih manin a kuamah man kal sa lou. Tun zong kuamah na om nawn lou zaw in a, ka kal lou na om ta hi. Nu a lim a kal uh a, an leh ong neksak leu ka chi a. Ahih hang amau pen, i ni chia a kal leh amau pen mah ka ti leh te la. Tu ahih manin a hi lai te mahmah zong lungdamna, nangmah in a nong nek tuam lai teng in a ong se nawn lou in a nekpih un dan. A lim a a lou sung hi, Toupa thupha ong luang pen nei in, ku ni sa lou, Toupa thupha nei in na chihte phawk in a hih leh, chihte tu ka soi nop man ang te, mi lungdam e. Sejaka om man ka lung a dam mama. Hallelujah, ang pitang Toupa min phatin. Ti bo, Hallelujah. Hallelujah. Toupa in a hi tantan a koi hong. Ka ngaihsut chiang Daikhansuan nu vang, meingong ba in a tate hi tantan a om in a, Daikhansuan bang a an tang bo mo a om lo chiang in a a kap tel a chia, tu bang khop dong a, a om a pa no set. Lai bang naupang no titik amau kisang nong mama a kum si ka piang a hi chiang a, hi bang a om set hong ka ngaihsut chiang, nung la hun deihsa ka muh chiang in ka lung a dam mama. Ka tute uh tun, pasal nei a nih taksa se jong a ka om hong ka ngaihsut chiang. Kei tute pawl sawm hong, 10 leh 11 a sir pan ahi a, ti ka ngaihsut chiang lai in sung a Toupan thupha pe mama a, nekin dawnin ne yo le a lang a lang panin nel seten a piak ua an nidang lai pek pan kipat. Ti ka ngaihsut chiang Toupa in a, midawng midai pamte, dang a pakhatte, Toupa in a thupha ang pia hi tan hong om a. Tun a tate amau, Khansuante bang tangval pa sum a nei ing a hi ta a. Nei nih leh pasal sum a hi man in a, lamdang ka sang mama, thupha ka sang ngam nu in a, Daikhansuan nu ka nau ahi a. Amah pen in a pek se pi bang a ti hang in a, a lungsim pi ka sang mama, ama i suak tan suak leng ken ka suak se dong a. A pasal la sibai sia hi tia tate hi te tan fa a. Tu tia tate sang nong a hi tiang ta jong hau mama in a. A u te sang in ta ang hau doi na. I ting om det det in a. Toupan tu tiang tiang a thupha pia in a, ong dong sang in a, Toupa hauhsakna a pa in a, na sem sin in a, a tate jong lai siam pipi ong om bua, tun nginsiamdal bang jong a u pen ahi a. A u pen in a pate sa a laih kul ta, nu leh pate hat nawn lou, a pa sa bang a laih kul mama ta ahih man in a, ti ka ngaihsut chiang ka lung a dam pen ma tunin soi lou leng hi hun. Baih nawn lou ing ahih chiang tin kong tai ve da kei ang ti kol lou ei ua ka lungsim om mama ahih man in a. Itna tawp lou a, ngi tang kei ma, ngumpi tawntung ka biak uh Toupa Pasian. Lalpu leh Zozam, nupa pumkhat suahna tungtawnin, biakin programte Toupan nang man a. Kong ngetnate uh nong donin, a bul a lai tawp dong nong zohpih khit chiangin, hi a inn lum uah Toupa, lalutna programte omin, nangmah mai ah Toupa, kihansuahnate leh hun tuamtuamte noptakin nong zohpih khit chiangin. Inntekte na Toupa, a lungdam man bua, an kuangte bang a bawl uh. Tuin a ne ing na kithawi sawm ka hi ua, nangman a ne mite mimal khat chiatin sung leh gai ah chidam tha nang pia a. Nangmah lam ah zong ki-itna, taksa zong ki-itna, ka neih theihna uh, a suak nangin nangman thupha piaksak leh chin kong thum ahi. Ka hun uh a om lai dan chiangin a, ka nek zoh chiang nitak lam ah. Tapa ka Toupa Jesu min suangin thum ing, Toupa ka Pasian aw. Amen. Lungdam e. Toupa Pathian ka lal pen aw, malai ban honpi pa. Bangmah lou pan nong lamtou a, kei teng tungah non pi. Khat vei leh aw na honpi ta. Kei siam lou hi zong leng.